আর বাদ দিয়া, কোনো বাদ দিয়া, কোনো বাদ দিয়া। বৈষ্ণবে কয় ভক্ত, তারপরে প্রভুরাং ভোগা করেছি পাউরি। প্রভুর প্রসাদই না, মি মানে জ্বর আহেছে, সুন্দর, প্রভুর প্রসাদ, কমিতে লাগা তার। প্রভুর ভক্তি করিয়া, ভক্তি করিয়া মাগের তা বামুন উগরাং। মা, মরে জ্বর আহেছে, দেনে, মি পানি যাচ্ছে না, বিয়া উনি বামুনরে মাগের, ভক্ত লক্ষণ দিয়ে, হাবিলা নাই, ভক্ত বৈষ্ণব, বামুনরে মাগের, মা দিয়া, এগ সাধু বাবা, সাধু পানি উতা দে, প্রভুর ভোগা করে আনো। তোর মতো বলি তো ভক্ত হবে না, কিন্তু আজিকালি এই পুরা একটা চলিতে আমরা খাই। এরা তো টিটিরে ফালানি করতে। সাধু প্রভু মাত্তা কুংগ ইয়া কুংগ না ইয়া। মি মাতুরি অ নয় হায়হান। মি মাতুরি অ নয় হায়হান। মি মাতুরি অ নয় হায়হান। মি মাতেসিলু নয় হায়হান। উহান মিসা তা নেই এপে। তানুর পূর্বজন্মর কর্মর ফলে তারা সন্তান নেই উহান হায়হান, মি বর দিয়াও নাই তুই উহান হায়হান, আজি দিয়া গো উহান হায়হান, আজি প্রভু কিসাদে। বলতে যেহান মি নুয়ারুরি নাই, উহান মোর ভক্ত, মি নামিয়া বর দিয়া নুয়ারুরি উহান, মোর ভক্ত মোর মুঙে হতে দিকে তুলে মাতে মে নাতে, মোর হাবিতা জবান জুড়ে দিয়াও, ভক্তর বাক্য রক্ষা করানিকা বুলিয়া, নিজের হাবি করব, রক্ষা করেসু আগো। আর ভগবান হইতে ভক্ত বড়, মোর একদম মোর প্রভু, মোর ভক্ত নাই, ভক্তর বাক্য রক্ষা করানিকা বুলিয়া, ভক্তির সম্পত্তি রক্ষা করানিকা বুলিয়া, ভক্তি সম্পদ মিলে বলে দিয়া করিব। মিলে বলে দিয়া করিব। কার কৃপা? মহতের কৃপা। কার কৃপা? ভক্তের কৃপা। ওই যে ওই পড়তে লইতে গো নাই তো। যে কোনো জনা ভক্ত বলে পড়তে লইতে। ভক্তি তত্ত্ববান অনন্ত দাস বাবাজি বুঝিতে মাতের তা। উংকরে লাগানো ভক্তিহান এন্নাতাম করলে অইপিয়া নাগই। ইয়ারির মেয়ে গো এন্নাতাম করে লাগানো, দুনিয়ার অর হায়হান, কিন্তু খানিয়া অর পারে, এও ভাই তো সার্টিফিকেট আনতো দিয়া। হ্যাঁ, পারে ও আর মাঝে বললো মাত্র নাই, গরে ভাগবতহান পাকরলে নম্বর পেইতু 10, কিন্তু ভক্তের পরিমণ্ডলে বসিয়া হুনলে পেইতু তা 50। গরে লেরিকহান পাকরলে 10 পেইতু, কিন্তু আজিকার আসরে বহিয়া হুনলে 50 কেন? গরে তা খোলা নাই, তোর তাতে কই দেই, গরে পারলে কই দেই, নুয়ারলে না কই দিই নাই। আসরে বইলে আসে শত শত কৃষ্ণ ভক্ত আজি ভয় পারর, তোর গাড়ি করতে শ্রী গুরু ভক্তের কৃপায় কইয়া দিবি। রাধা কুণ্ডে অনন্ত দাস বাবাজি মাতের তা। কৃষ্ণ ভক্তি জিনিস এহান বাজারে লইয়া পেইতি নাগই। কৃষ্ণ ভক্তি জিনিস কার সম্পত্তি? প্রভুর সম্পত্তি। এহান মাত্র আমারে বুঝাইতে গিয়া মাতের তা ভাগবত রাধাবিনোদ গোস্বামী, অনন্ত দাস বাবাজির ব্যাখ্যাহান আমারাং। আমি যে হান্না পেলে বুঝবার দেবো না মাতের তা। স্বামী ভক্তি কারাং ধারণ করে? স্বামী ভক্তি কার কাছে থাকে? নিয়ে নিবার দেয় দিব না। স্বামী ভক্তি কার সম্পত্তি? হেইমাকর সম্পত্তি। খাইতে দেয় কার? মূল্য করা। পিতৃভক্তি কার সম্পত্তি? বাপকর সম্পত্তি। কারাং দেয় দিব, পুতকরে না।